91። ይኄይስ ተአምኖ በእግዚአብሔር ወዘምሮ ለስምከ ልዑል። ወነጊር በጽባሕ ምሕረተከ ወጽድቀከኒ በሌሊት። በዘዐሠርቱ አውታሪሁ መዝሙረ ማኅሌት ወመሰንቆ። እስመ አስተፍሣሕከኒ እግዚኦ በምግባሪከ ወእትሐሠይ በግብረ እደዊከ። ጥቀ ዐቢይ ግብርከ እግዚኦ ወፈድፋደ ዕሙቅ ሕሊናከ። ብእሲ አብድ ኢየአምር ወዘአልቦ ልብ ኢይሌብዎ ለዝንቱ። ሶበ ይበቍሉ ኃጥኣን ከመ ሣዕር ወይሠርጹ ኵሎሙ ገበርተ ዓመፃ ከመ ይሠረዉ ለዓለመ ዓለም። አንተሰ ልዑል ለዓለም እግዚኦ። እስመ ናሁ ጸላእትከ ይትሐጐሉ ወይዘረዉ ኵሎሙ ገበርተ ዓመፃ። ወይትሌዓል ቀርንየ ከመ ዘአሐዱ ቀርኑ ወይጠልል በቅብእ ሲበትየ። ወርእየት ዓይንየ በጸላእትየ ወሰምዐት እዝንየ ዲቤሆሙ ለእኩያን እለ ቆሙ ላዕሌየ። ጻድቅሰ ከመ በቀልት ይፈሪ ወይበዝኅ ከመ ዘግባ ዘሊባኖስ። ትኩላን እሙንቱ ውስተ ቤተ እግዚአብሔር ወይበቍሉ ውስተ ዐጸዱ ለአምላክነ። ውእተ አሚረ ይበዝኁ በርሥኣን ጥሉል ወይከውኑ ዕሩፋነ። ወይነግሩ ከመ ጻድቅ እግዚአብሔር አምላክነ ወአልቦ ዓመፃ በኀቤሁ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 92። እግዚአብሔር ነግሠ ስብሐቲሁ ለብሰ፣ ለብሰ እግዚአብሔር ኃይሎ ወቀነተ። ወአጽንዓ ለዓለም ከመ ኢታንቀልቅል። ድልው መንበርከ እግዚኦ እምትካት ወእስከ ለዓለም አንተ ክመ። አልዐሉ አፍላግ እግዚኦ አልዐሉ አፍላግ ቃላቲሆሙ ቃለ ማያት ብዙኅ። መንክር ተላህያ ለባሕር፣ መንክርሰ እግዚአብሔር በአርያሙ። ስምዐ ዚአከ እሙን ፈድፋደ። ለቤትከ ይደሉ ስብሐት እግዚኦ ለነዋኅ መዋዕል። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም። መዝሙር 93። እግዚአብሔር እግዚእ መስተበቅል፣ እግዚአብሔር መስተበቅል ገሃደ። ተለዓለ ዘይኴንና ለምድር። ፍድዮሙ ፍዳሆሙ ለዕቡያን። እስከ ማእዜኑ ኃጥኣን እግዚኦ፣ እስከ ማእዜኑ ይዜሃሩ ኃጥኣን። ይትዋሥኡ ወይነቡ ዓመፃ ወይነቡ ኵሎሙ ገበርተ ዓመፃ። ወአኅሰሩ ሕዝበከ እግዚኦ ወሣቀዩ ርስተከ። ወቀተሉ እቤረ ወእጓለ ማውታ ወቀተሉ ፈላሴ። ወይቤሉ ኢይሬኢ እግዚአብሔር ወኢየአምር አምላከ ያዕቆብ። ለብዉ አብዳን ሕዝብ አብዳንኬ ማእዜ ይጠቡ። ዘተከላሁ ለእዝን ኢይሰምዕኑ ወዘፈጠራሁ ለዓይን ኢይሬኢኑ። ዘይጌሥጾሙ ለአሕዛብ ኢይዛለፍኑ ዘይሜህሮሙ ለሰብእ ጥበበ። እግዚአብሔር ያአምር ሕሊናሆሙ ለጠቢባን ከመ ከንቱ ውእቱ። ብፁዕ ብእሲ ዘአንተ ገሠጽኮ እግዚኦ ወዘመሀርኮ ሕገከ። ከመ ይትገኀሥ እመዋዕለ እኩያት እስከ ይትከረይ ግብ ለኃጥኣን። እስመ ኢይገድፎሙ እግዚአብሔር ለሕዝቡ ወኢየኀድጎሙ ለርስቱ። እስከ ይገብእ ፍትሕ ለዘይጸድቅ ወኵሎሙ ርቱዓነ ልብ እለ ኪያሃ ቦሙ። መኑ ይትዋሥአኒ በእንተ እኩያት ወመኑ ይትቃወመኒ በእንተ ገበርተ ዓመፃ። ሶበ አኮ እግዚአብሔር ዘረድአኒ ሕቀ ዘእምኀደረት ነፍስየ ውስተ ሲኦል። ወሶበ እቤ ድኅፃ እገርየ ምሕረትከ እግዚኦ ረድአኒ። እግዚኦ በከመ ብዝኀ ሕማማ ለልብየ ናዝዞትከ አስተፍሥሓ ለነፍስየ። ወኢይትቃወመከ መንበረ ዓመፃ ዘይፈጥር ጻማ ዲበ ትእዛዝ። ወይንዕውዋ ለነፍሰ ጻድቅ ወይኴንን ደመ ንጹሐ። ወኮነኒ እግዚአብሔር ጸወንየ አምላኪየ ወረድኤተ ተስፋየ። ወይፈድዮሙ እግዚአብሔር በከመ እከዮሙ ወያጠፍኦሙ እግዚአብሔር አምላክነ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለመ ዓለም።